ЧӀаралда ругел аварал, цӀикӀкӀун аварал ккун руго жакъа гьаниб Дагъистаналда ругел авараздасан. Щай гӀайибал чӀвалел руго ЧӀаралда ругел аваразда, цо-цо аваразда? Гьадин щай ругел, додин щай ругел, щай дол азербайджаназул флаг борхулел ругел, щай дол азербайджаназул армиялда ругел, цо-цо гьадин щай. Ибрат ричӀунарищ, щай ругел? Щай гураб? Гьел гьениб ккеялъул нилъер гъалатӀ буго, нилъер умумузул гъалатӀ буго. Гьеле гьелъ буго гьел. Нилъ руго гӀайибал дол дузухъ ккеялъул. Дузул хӀукуматалда жаниб дол ккеялъул. Щай, нилъер умумул бутӀрулги къулун чӀана. Рикь-рикьизарули бахъ. ТӀокӀа чӀечӀого, гӀарабазулги турказулги интересазе гӀоло. Аваразул бижа-бижараб гӀелги рагъда гъурун, нилъерго авар хӀукуматалъул, пачалихъалъул ургъел гьабичӀого. Щай гъозул байрахъ борхулеб бугеб, суал ругел. Щай гӀурусазул байрахъ борхулел ругел гьанир ругел авараз? Цо кодо гӀурусазул хӀукуматалъул байрахъалги ккун, цоги кодо имаматалъул байрахъалги кодо ккун, гьеб жо ккола полный лицемерие. Авар халкъалъул байрахъ щай борхулареб, например? Борхе, имаматалъулги борхе. Авар хӀукуматалъул, авар халкъалъулги борхе. Спортсменал, спортсменал гьечӀелги, гӀурусазда данде рагъ гьабураб гъазават беццула хутӀуру, гӀурусазул формабиги тӀаретӀун, гӀурусазул погоналги тӀаран, гӀурусазул спортивкабиги тӀаретӀун, гербалги ругел. Ва гьединал цоги-цогидащинал жал хъван. Гьадаб любой тӀад хъвараб жо пропаганда ккола. Россия хъвай, российский гьел гербал гьаре тӀад, гьеб кинабниги жо, гьеб буго гӀурусазул рахъалъул реклама гьаби. Гьеле гьеб рекламаги гьабун хьвадулел руго, гӀурусазул байрахъ борхулел руго, гӀурусазул мацӀ бицулеб буго, лъималазда рукъоб гӀурусазул мацӀ малъулеб буго. Гьа, гьеб авар мацӀ барилин, гури, гӀурус мацӀ бицине кколин цинилги абун. Чан аварасда лъалеб авар мацӀалда хъвазе? Гьале гьаниб Дагъистаналда жанир ругел, дов абулеб буго дица. Чан аварасда лъалеб хъвазе, цӀализе авар мацӀалда? Кириллицаялъ хъвазе тӀехьалъ. Цинги хадуб босе суал, латиницаялда чамасда лъалеб? Хадуб хъвай суал, гӀажамалъ хъвазе чамасда лъалеб, цӀализе чамасда лъалеб? Гьеле гьеб суал кьезе ккола щивас жиндиего, цин тӀоцебе цогидазда гӀайибал чӀвалелде цере. Гьоб цогидазда килищ битӀараб мехалъ, лъабго килищ нахъ руссун букӀунеб, кӀочене бегьуларо. Дица чӀваларо кидаго гӀайиб ЧӀаралъул халкъалда. Щай? ЗахӀматаб хӀалалда дол ккун, дол ккезарун дудин, рикьел гьарун тӀад ругел дол рачӀарал колонизатораз. Гьеле гьелъ ккун руго дол дура. Нилъер умумузул гӀайибги буго гьелъул, щай? Нилъеда тӀадаб гьабичӀого нилъеца, нилъер халкъалъе тӀадаб гьабичӀого, цоги халкъазул интересазе гӀоло рагъда рагъулел рукӀарал. Бицинищ щай кколел ругел? Аваристан цоги цолъизе гьабун, Аваристан, щай гӀоло квербакъи гьабичӀого, например, цо масалалъе, Нажмудин ХӀоцӀолъас ракӀарун 6000 аваразул бодулги Азербайджаназе кумек гьабизе ана, Азербайджаналъул хӀукумат гьабизе Бакуялда. Цинги гьениги рачун гьес, гьеб рагъда ярагъги берцахъ гьалахъ гьечӀеб, ва къвариги букӀун, къвариб гьечӀеб халкъ гьечӀун, эклъер батӀаго, къвариги букӀун, пулеметазда тӀаде ритӀарал гӀоларого хвезе, Аллагьу акбаралги ахӀун. Хванани гъазават щолеб, гъазават гьедин щолеб жо кколаро доб. Гъазават щола, гъазаваталъул нухдаги рахъун, чӀаго хутӀизе гӀамалги гьабун, бергьенлъи гьабизе гӀамалги гьабун, гьеле гьединго нухда хваразе, иншаллагьу рахӀмат, гьеле гьединал рехь щола доб гъазават, шагьидлъи бацӀцӀадго. Гъазават къваригӀун бугилиги абун, доб шагьидлъи къваригӀун бугилиги абун рагъдаги ун, ургъичӀого рагъун хваразе гьедин щолеб жо бугодай доб шагьидлъи? Цинги байрахъ рорхилелъул, байрахъ рорхилел гъозул хӀукуматалда жанир руго. Жакъа къоялъ нилъер Махачкалада, нилъеда лъала гьеб Азербайджаналда гьединаб ахӀвал-хӀал бугеб, захӀматаб бугеб. Чама вахъара нилъер тӀад рищун руго, нилъер гьани гьал депутаталила, дол гьалила, чиновникалила гьаб руго, тӀад рахъула жив церехъабийилги абун. Чамо тӀад вахъунев церехъабацаги гьел депутатацаги гьеб вопрос лъура Азербайджаналда бугеб ахӀвал-хӀалалъул, нилъер халкъалъул. Бихьизабе, цо пайда гьечӀеб, цо кӀиго-лъабго чияс абунго. ТӀад рахъулел чи гьечӀо щай, щайгурелъул насиженные кресла свои они потеряют вмиг, потому что наворовали они все там, все, потому что рыльце у них в пушку конкретном, и за это пушок в спецслужбах России знают, им прямо при их кабинеты заводят, им говорят: «Вот твоё рыльце в пушку, будешь дёргаться, пойдёшь по катанной дороге». Как там в Хасавюрте маршрутки есть. Базар, вокзал, тюрьма, а возможно, дальше и кладбище. Вот по этому маршруту пойдут. Прекрасно понимают, поэтому их держат в узде, рагъарулареб хӀалалда. И сами тоже не делают. Гьарулелги цере риччаларин, гьарулезе кумек-квербакъиги жидеца гьабиларин гамчун руго. Вот по этой всей причине мы в таком наихудшем положении находимся. Неужели это не трудно? Мало того, из этой трудной, тяжелейшей ситуации халкъги нахъчӀван, мацӀги нахъчӀван хутӀун руго, диналда вурцо рекъелалги гьарун, цоцазул чӀвалал, цоцазул рагӀун.